Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. Май 7-ӧд лунӧ, буретш аски, став мир пасьтала кутасны пасйыны радио лун. И такӧд йитӧдын талун студияын гӧсть, радиожурналист, Коми Республикаса заслуженнӧй уджалысь Галина Ведерникова. Бур лун, Галина Вениаминовна. Бур лун ставлы. Меным зэв нимкодь, мый ме верма талун сёрнитны телевидениеын уджалысьяскӧд, не сӧмын радио кывзысьяскӧд. Пӧшти быд лун ми тадзи тоже шыӧдчам. Меным зэв нимкодь чолӧмавны став йӧзсӧ, кодъяс кывзӧны радио, чолӧмавны связьын уджалысьясӧс, мыйла сійӧ налӧн жӧ луныс. Ну и вот ми велалім да, «Коми гор» телевидение сідз жӧ пасйӧ тайӧ лунсӧ. Ну вот тайӧ миян ӧтувъя лун, профессиональнӧй лун, и ме чайта, став йӧзыслы ӧнія кадӧ тайӧ зэв колана. Сы вӧсна мый ми ӧдйӧ сетам юӧр, ми ӧдйӧ сетам даже тематика передачаяс, сы вӧсна мый, ну, процессыс ӧні выль цифрӧвӧй технологияяс отсӧгӧн мунӧ кокниджыка. И мен зэв нимкодь, мый ме вот вель дыр уджала, а радиолы миянлы колян во тырис 90 во, и ме лыдди да, ме уджалі 45 во. Сідзкӧ, джын кадсӧ. Джын кадсӧ. Но мый джын кадсӧ ме ог тӧд, Алёна, сы вӧсна мый ме локті, ме тӧда сӧмын найӧс, кодъяскӧд заводиті уджавны. А мукӧдыс найӧ зэв нин арлыда йӧз вӧліны. А ме тӧда, шуам, небӧг серти, кодӧс вӧлі лэдзӧма 2001-ӧд воын. Сэтшӧм ыджыд небӧг, кӧні гижӧма уна ветеранъяс йылысь. Найӧс ме тӧда сӧмын нимъяссӧ да, шуам, Кира Моисеева, Спира Прокӧ, сэтшӧм легендарнӧй морт вӧлі. Но уна йӧз вӧліны, миян вот весиг сійӧ 31-ӧд воын вӧлі лӧсьӧдӧма радиосӧ. Виктор Савин миянын уджавліс. Да. Миян уджавліс композитор Александр Осипов. Сійӧ весиг хор лӧсьӧдліс, сійӧ хорыс зэв нималана, миян уна гижӧдъяс эмӧсь. И сійӧ и передачаяссӧ вӧчліс. То есть миянын уджавлісны зэв уна йӧз. И сӧмын сэтшӧм йӧз, кодъясӧс ми велалім шуны радиожурналистъясӧн. А миян уджавлӧмаӧсь зэв уна гижысь. Геннадий Юшков, да, Егор Рочев, Иван Торопов, сылӧн тоже аски чужан лун, 85 арӧс эськӧ бы тырис. Иван Торопов уджалӧма 14 во, сылӧн вель уна передача кольӧма. Но коми гижысьяс, наверно, унджыкыс кутшӧмкӧ кадӧ уджавлӧмаӧсь. Но таысь, дерт, любӧ, но ми абу гижысьяс, ми сэтшӧм, шуам, ремесленникъяс быттьӧкӧ. Но век жӧ тайӧ творчество, и ми зілям, дерт, мед миян радио кывзысьяслы интереснӧ вӧлі. Мед тематикаыс миян эз, шуам, ӧтитор йылысь вӧв, ми зілям висьтавны унатор йылысь. Тайӧс ме шуа «Миян кад» уджтас йылысь, сэн миян нёль морт, ми вӧчам тематика передачаяс комиӧн, но миян уджалӧны и нӧшта унджык йӧз, кодъяс вӧчӧны юӧръяс комиӧн, рочӧн, и быд лун 7 час бӧрын миян овлӧ и жӧ тематика роч передача. Вот неыджыд котырӧн, 12 морт, миян ещӧ и звукорежиссёр Роман Козловӧн вӧчам вот быд лун 3 час эфир, 1 час рочӧн и 2 час комиӧн. Но ме тшӧтш тіянӧс чолӧмала тіян профессиональнӧй гажӧн, ме чайта, вот радио кывзысьяс ставныс тӧдӧны тіян чужан гӧлӧснытӧ. Талун эм позянлун тӧдмасьны тіянкӧд, гижны юалӧмъяс, миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, экран вылын эм QR-код, позьӧ сканируйтны, аддзыны миянӧс Контактысь, либӧ гижны юалӧмъяссӧ WhatsApp-ын, пырӧдчӧй миян сёрниӧ. Но вот радио, да, ме помнита, асылыс заводитчис, 6 час асылӧ, буракӧ, радио петіс эфирӧ, и радиоыс миян пыр вӧлі гортын, юргӧ. Да, юргӧ, сы вӧсна мый сы серти, буракӧ, гашкӧ, часыд вермас сувтны, сэні батарейкаыс пуксис да мый, а радио тайӧ пыр петас эфирӧ, и та серти бать-мам сувтісны асывнас. Тайӧ вӧлі, сідз шуам, ориентир, да. Радио збыль вылас зэв ыджыд ин босьтіс. Сійӧ жӧ вӧлі сэтшӧм ыджыд, да, олӧм, сэні спектакльяс мунісны, очеркъяс мунісны, ме ачым помнита, радиоын юргисны тшӧтш рассказъяс ли мый, висьтъяс, и рочӧн, и комиӧн сэні. Сійӧ вӧлі тшӧтш, босьтам кӧ, культураын зэв ыджыд пласт, тайӧ радио. Зэв ыджыд юкӧн. Сідзи и эм, Алёна. Дерт, ми вот зэв ёна гордитчам сійӧн, мый миян вот коми передача, шуам, 2 час мунӧ. Сійӧ ставыс колис. Фондыс миян зэв озыр. 52-ӧд восянь заводитісны плёнка вылӧ гижны передачаяс. Ми вот ӧні, праздник лунъяснас сідзи миян передачаяс мунӧны. Ми сетам фондысь Дьяконовлысь гижӧдъяс, Серафим Поповлысь, Александр Лыюровлысь. Сідзи ми сетам, шуам, важ очеркъяс, но и ӧні вӧчӧмъяс. Ми сетам сідзи концертъяс. Дерт жӧ, мыйӧнкӧ и вежсис миян уджалан ногыс, сы вӧсна мый ӧні этшаджык ветлӧдлам командировкаясӧ, позянлуныс, гашкӧ, этшаджык. Но вот зілям телефон пыр йитчыны йӧзыскӧд. Но сюрас кӧ позянлун, зэв ме радпырысь пыр ветлӧдла, сы вӧсна мый 45 вонас ёна сюри ветлӧдлыны. Медводз ме уджалі челядьлӧн передачаын, «Пионеры Севера» и «Войвывса пионеръяс» комиӧн вӧлі. Вежонас вӧлі кыкысь колӧ ветлыны, медым вӧчны 20 минута передача. Сійӧ вӧлі интереснӧ, сэн вӧлі 20 минутас нёль материал, и быдлаысь вӧлі босьтам. Но а вот сёрӧнджык, дерт, лоисны ыджыдджык позянлунъяс. Ми ветлӧдлім суйӧр сайӧ, ме ветлі Прибалтика, Венгрия, Финляндия унаысь ветлі. Асланым страна кузя, шуам, Перым муӧ ветлім, Карелия, Урал сайӧ, мен сэн зэв ёна кажитчис, ми вӧлім куим коми сиктын, и сэні олӧны йӧз, кодъяс вуджӧмаӧсь пӧшти 200 во сайын сэтчӧ, и сійӧ сиктъясас век на вӧлі сэки сёрнитӧны комиӧн, сійӧ вӧлі 90-ӧд вояс заводитчигӧн. Но вот ӧні ме ог тӧд, ми кодъяскӧ сёрнитӧны на, но ме чайта, томъясыс оз. И сійӧ мен сэтшӧм вӧлі ыджыд шензьӧм, и дерт, ме радпырысь зільӧм та йылысь висьтавны. Журналист, наверно, сійӧн и торъялӧ, мый сійӧ кӧ мыйкӧ тӧдмалӧ, сылы окота юксьыны мӧдкӧд та йылысь, висьтавны та йылысь. Тайӧ, наверно, миян висьӧм. Тэныд кӧ абу интереснӧ, тэ мӧдыслы он вермы интереснӧ висьтавны. И колӧ вот аслыд зэв уна тӧдны. И миян нывъяс, ме шуа, нывъяс, в основном, миян кадын, жаль, но уджалӧны сӧмын нывъяс. Да. Зонъяслӧн гӧлӧсъяс абу, миян нывъяс сідзжӧ зільӧны зэв унатор босьтны. Дерт, ми коми кыв йылысь уна вӧчам, коми литература йылысь. И ми вӧчам, даже, шуам, мероприятиеыс кӧ мунӧ рочӧн, ми век жӧ зілям корсьны коми йӧзӧс, или кыдзкӧ вот бӧрынджык нуӧдысьсӧ гижам, зілям, мед коми кывйыс век жӧ радиоын унджык юргис. Йӧзыс тайӧс гӧгӧрвоӧны, аттьӧалӧны миянӧс. Кывзӧны роч йӧзыс, кодъяс дыр олӧны да гӧгӧрвоӧны, звӧнитӧны и ёна аттьӧалӧны. Дерт, меным нимкодь, мый, шуам, вот 40 во сайын, кор ми локтім уджавны, миян мӧд ногджык вӧлі удж, миян уджыс мӧд ногджык муніс. Миян вӧліны магнитофонъяс. Но вот, шуам, олӧмаджык йӧз. Ыджыд, сьӧкыд. Леонид Лыткин, сэтшӧм вӧлі нималана морт, ми сійӧс лыддям аслам олӧмын, гашкӧ, медся ыджыд сяма журналистӧн, и сійӧ вӧлі висьталӧ: ми пӧ вӧлі кыскалам магнитофон «Комета» даддьӧн. Сэтшӧм сійӧ ыджыд вӧлі, да. Меным, гашкӧ, мойвис, менам медводдза магнитофон вӧлі 6 кило. Но вель жӧ сьӧкыд, да? Но сэсся лоис 5, сэсся ӧні дзик нин ичӧтик, но прямо киад позьӧ, но и качествоыс бурмис. Но сійӧ техника боксянь кӧ. Дерт, ми сэки гижлім плёнка вылӧ, ӧні жӧ ми ставсӧ кӧ водзвылысь да дасьтам, ми зэв ӧдйӧ гижам, сы вӧсна мый цифра отсӧгӧн кокниджык. Плёнка вылӧ кӧ гижны, тэ кӧть зэв бура дасьтысян, мунӧ передача 30 минут, а тэ гижан сійӧс этша вылӧ 40 минут. Позьӧ и час гижны, коді кыдзи. То есть бара жӧ миян кыдз бы кадыс видзчӧ, и вермам унджыктор вӧчны. Ну и сэки, кор ме локті, ми асьным эгӧ печатайтӧй, асьным эгӧ даже плёнканас ноксьӧй, то есть миянлысь гижӧдъяс, кодӧс ми лӧсьӧдім, операторъяс зэв унаӧн вӧліны, на пӧвстысь, вот, век на ловъя Вера Коданёва, зэв вӧлі колана да пыдди пуктана уджалысьяс, Тамара Худоева миян уджаліс, звукорежиссёръяс вӧліны. И вот найӧ вӧлі сійӧс гижӧны, асьныс монтаж вӧчӧны, а кыдзи монтаж, ті, наверно, весиг он и тӧдӧй. Сійӧ зэв уна лента вӧлі, и сійӧ вундалісны, вундалӧны, клеитісны. Да, да. Так что мукӧддырйи сылы пыран, налӧн жыръя, и сэн джоджас тырыс плёнка. Ӧні сэтшӧмыс, дерт, абу, сӧстӧмджыка уджалам. Да, ӧні ставыс компьютерын вӧчӧ. Миян эм юӧръяс, Александр Пивкин, уджъёрт миян, гижӧ: кутшӧм тема медся радейтана Галиналӧн? Ме ог тӧд. Мен кажитчӧ, вӧчи передачаяс, коді йитчӧма коми культуракӧд. Коми культура сійӧ зэв паськыд тема. Тайӧ и кыв, и, шуам, музыка, и художество. Но вот ӧні ме изобразительное искусство йылысь огджык вермы комиӧн вӧчны, лоӧ рочӧн вӧчны. Сы вӧсна мый сійӧ йӧзыс, кодъяс вермисны сёрнитны комиӧн, вот Станислав Анфимович Торлоповкӧд ми сёрнитлім, Леонид Потаповкӧд. То есть вӧліны йӧзыс, кодъяс вермисны. Но мукӧддырйиыс ми зрительяскӧд сёрнитам. Но вот ӧні лоӧ вӧчны рочӧн, сы вӧсна мый некодкӧд сёрнитнысӧ. Мен вывті жаль, мый уна юкӧнын комиӧн сёрнитысьясыслӧн лыдыс чинӧ. А сідзжӧ ме зэв ёна радейта музыка. Но, шуам, вот ӧні фестиваль вылас, гӧгӧрвоана, «Сыктывкарса тулыс». Сэтысь ми унатор вӧчим. Но эм кӧ кутшӧмкӧ ыджыд, кутшӧмкӧ концерт или спектакль, выль спектакль, ми та йылысь быть юӧртам. Меным коркӧ ӧтик изьваса морт, ачыс олӧ Печораын, звӧнитӧ и шуӧ: «А мыйла ті сэтшӧм ёна сёрнитанныд опера йылысь? Быттьӧ коми мортыс операсӧ оз гӧгӧрво, оз радейт». Ми шуам сэсся: «Но тіян ёртныд, Надежда Красильникова, сійӧ мича гӧлӧса мортыс абу? Сійӧ збыльысь коми колипкай». Кыдзи ми ог висьталӧй та йылысь, да? Коми йӧзыс зэв музыкальнӧйӧсь. Тайӧс на шуліс Ия Бобракова, коді ачыс сэтшӧм дыр уджаліс шылада театрын. И сійӧ меным зэв унатор сетіс. Сійӧ ачыс тоже бура сёрнитіс комиӧн, ас пажгаса морт. Ме лыддя, мый комияс зэв ёна радейтӧны, гӧгӧрвоӧны музыка. Эм юӧр, WhatsApp пыр гижӧ, буракӧ, тайӧ радио кывзысь: «Чолӧмала Галина Вениаминовнаӧс Радио лунӧн и ставнысӧ, кодӧс кылам, но ог аддзӧй». Но ӧні аддзанныд. Да, ӧні аддзанныд. Но ті верманныд миянӧс аддзыны, ми, журналистъяс, быд мероприятие вылӧ ветлам, и тіян уджалысьяскӧд тшӧтш. Сэні ті миянӧс тоже верманныд аддзыны, просто ми, гашкӧ, ог кӧсйӧй ёна петкӧдчыны. Но ми жӧ аддзысьлам радио кывзысьяскӧд, всё равно ми аддзысьлам, кутшӧмкӧ рытъяс дырйи тоже аддзысьлам. Ми зэв уна передача вӧчам, кӧні уна йӧз, кытчӧ локтӧны найӧ, кодъяс тӧдӧны коми кыв, радейтӧны, кӧсйӧны сійӧс сӧвмӧдны. Так что верманныд миянӧс и телевизор пыр мукӧд дырйиыс видзӧдны. Да, талун. Но гӧлӧс, шуам, конечно, миянӧс ставныс тӧдӧны гӧлӧсъяс серти. А вот сэтшӧм быттьӧ лоӧны тешкодьторъяс. Коркӧ ме звӧнита, но просто аслам делӧяс, и меным мортыс шуӧ: «А ті Ведерникова?» Мися, да. Сэсся: «Ме тіянӧс тӧда гӧлӧс серти». Ме сійӧ мортсӧ некор эг аддзы и ог аддзы сэсся, да? Но, буракӧ, эм вот быдӧнлӧн сэтшӧм уникальнӧй код, но кыдзи, шуам, чуньыдлӧн серыс, да? И Маша Пименоваӧс тӧдӧны, и Ольга Рудольфовна Филиппова, сійӧ зэв жӧ нин дыр уджалӧ. Ӧні миян выль уджалысь Наталья Кузнецова, сійӧ дыр уджаліс печать органъясын, а кык во нин миянын уджалӧ, и тоже нимкодялӧ. Миян быдӧнлӧн аслас, вот Ольга миян радейтӧ вӧчны вӧр-ва йылысь и зэв ёна радейтӧ Енлы эскысьяслы передачаяс. Быттьӧ ми ставсӧ эськӧ вӧчны кужам и кӧсъям. Но вот эмӧсь кодлӧнкӧ. Ну вот, шуам, Машалӧн тоже, сылӧн аслас эм, том йӧз йылысь сійӧ гижӧ, гижӧ сиктса йӧз йылысь, а ми сиктса йӧз йылысь уна сёрнитам. Но, ӧти-кӧ, сиктса йӧз олӧны сиктъясын, найӧ сёрнитӧны комиӧн, слава богу, пӧшти быд сиктын. Ӧти-кӧ, а мӧд-кӧ, ме лыддя, мый ӧнія кадӧ этшаджык сёрнитӧны сиктса йӧз йылысь. А найӧ сэтшӧм жӧ граждана. Сідз жӧ мынтӧны вот и уджалӧны, и на йылысь быть колӧ висьтавны. И ме чайта, мый ми налы уна кад сиам. Да и сиктсаяс, наверно, ёнджыка миянӧс кывзӧны да видзӧдӧны. Но ті шуанныд, тайӧ журналистлӧн, гашкӧ, висьӧм кодь ли мый, кор тэ мунан, мыйкӧ аддзан интереснӧйӧс, окота та йылысь висьтавны, окота петкӧдлыны, тайӧ тшӧтш миян эм, но мен кыдз телевизионнӧй журналистлы, ми жӧ петкӧдлам картина. Ми вермам нинӧм ни висьтавны, петкӧдлыны сійӧ серпассӧ, видеосӧ, и мортыс ставсӧ гӧгӧрвоас. Но мен чайтчӧ, мый радиоас та серти нӧшта сьӧкыдджык. Сы вӧсна мый тайӧ ставсӧ тіянлы колӧ петкӧдлыны кыдзкӧ кывъяс отсӧгӧн, гӧлӧс отсӧгӧн. Тіянлы кажитчӧ, мый сьӧкыдджык, абу сьӧкыдджык. Велалан да сідз жӧ, сы вӧсна мый вот кор ме заводиті уджавны, сӧмын вот 2 во уджалі, сэсся менӧ вуджӧдісны сідз шусяна литературно-художественнӧй юкӧнӧ, и ме сэк заводиті вӧчны художникъяс йылысь передача, сы вӧсна мый кор ме велӧдчи университетын, ме 3 во нӧшта содтӧд велӧдчи ӧти юкӧнын, и менам весиг диплом сы йылысь эм, то есть ми велӧдім серпасалан искусстволысь история. И ме заводиті вӧчны, мен вӧлі шуӧ веськӧдлысь: «Мыйла сійӧ колӧ?» А сэсся найӧ гӧгӧрвоисны. Но ми жӧ висьталам шахтёр йылысь. Ми огӧ петкӧдлӧй, кыдзи сійӧ сэн мыйкӧ перйӧ сэтӧн, кутшӧмкӧ из шом ли мый ли. Ми висьталам морт йылысь, сідзжӧ ми висьталам художник йылысь. Дерт, ми огӧ вермӧй, шуам, серпасавны Ван Гоглысь кутшӧмкӧ картина, да, сійӧ тырмытӧмтор миян уджын. Но ми висьталам, миян уджын мукӧд бурторъяс эмӧсь, ми висьталам. Ӧдйӧ сетам юӧрсӧ сідз водзӧ. И, шуам, позьӧ унджык сійӧ жӧ каднас вӧчны, чем, шуам, мукӧд сикас журналистика уджын. Но а миян кыв, да, кыв миян, конечно, зэв тӧдчана. Тэ кӧ кужан мича сёрнитны комиӧн, а сійӧ миян мича тӧдчанаыс, мича шӧр могыс, тэ йӧзлы интереснӧ, и найӧ миянӧс аттьӧалӧны. Шуӧ, ме лыддя, мый вот коми театр миян, да, кык коми театр, миян радио, коми газет, телевидениеса передачаяс. Сійӧ налы колӧ лоны эталонӧн, петкӧдлыны, кутшӧма колӧ комиӧнас мича сёрнитны, озырмӧдны сійӧс. И йӧзыс тайӧс гӧгӧрвоӧны. Налы зэв ёна кажитчӧ, и шуасны, кутшӧм ми мича сёрнитам. Но ӧти гусятор нӧшта, Алёна, восьта. Но вот миян веськыд эфир, дерт, ми сэн сьӧкыдджык, шуам, мортӧ он сувтӧд, но локтас кӧ ме дорӧ морт, коді оз ёна бура сёрнит комиӧн. И сійӧ, шуам, шуӧ рочӧн, а ме сылы висьтала, кутшӧма колӧ комиӧнас, и сэсся ми вӧчам монтаж. Ну, тэ вот, миян эм татшӧм отсалантор. Сэсся сійӧ мортыс шуас. Сійӧ медводз оз кӧсйы, шуӧ: ой, ме лёка сёрнита, сідз. Кор передача кывзас, шуӧ: кутшӧм ме бура сёрниті комиӧн, и меным сэтшӧм любӧ. Мый мортыс эскис аслас вынъясӧ, сійӧ водзӧ кутас ассьыс кывсӧ бурмӧдны. Вот тадзи. Да, да. Эм сэтшӧм волшебный монтаж. Да, да. Ми вот сэтшӧм волшебникъяс, Роман Козлов отсӧгӧн. Миян эм звукорежиссёр Роман Козлов, и сытӧг ми уджавнысӧ ог вермӧй. То есть, но ми сэтшӧм уджсӧ, коді техникаысь, ставыс сійӧ сайын. Но сійӧ зэв ыджыд профессионал, тоже уна во нин уджалӧ. Зэв лӧсьыда миянлы музыкасӧ бӧрйӧ. Вообще, кор ми уджалам мӧд режиссёръяскӧд кутшӧмкӧ помкаяс вӧсна, миян весиг радио кывзысьяс сійӧс казялӧны, но шуӧны: Романӧн оз уджав. Вот тадзи. И нӧшта вот ме кӧсъя пасйыны, Алёна, может, тэ ӧні юалан та йылысь, но зэв сэтшӧм менам уна паныдасьлӧмъяс вӧліны, шуам, суйӧр сайын, кодъяс менам паметьӧ нэм кежлӧ колисны. Вот меным удайтчис ӧтик ветлӧм, менам вӧлі кык вежонся Финляндия. Ме сійӧс нэм кежлӧ, меным юрӧ колис. Галина Вениаминовна, ӧні миян шуӧны лоӧ реклама неыджыд. И та бӧрын бура сёрнитам командировкаяс йылысь. Да, кольччӧй миянкӧд, рекламаыс лоӧ зэв дженьыд. Ми веськыд эфирынӧсь, сёрнитам водзӧ, аски миян Радио лун, и такӧд йитӧдын студияын гӧсьт миян Галина Ведерникова, радиожурналист. Заводитім сёрнитны командировкаяс йылысь. Да, командировкаяс, ме висьтала, мый унала позис ветлыны, верми ветлыны. Но вот меным зэв ёна юрӧ колис Финляндияӧ ветлӧм. Сэтчӧ ме гоз-мӧдысь ветлі конгрессъяс вылӧ, вӧлі сэтшӧм торъя ветлӧм, менӧ пасйисны кыдз журналистӧс, но бур уджысь, и ме вӧлі кык вежон. Сійӧ вӧлі сэтшӧм зэв шензьӧдана кык вежоныс. Ме вӧлі некымын карын, но мича ыджыд могыс вӧлі югзьӧдны Савонлиннаын опера фестиваль, а сэн ме вӧлі 10 лун. И ме видзӧді зэв уна мирса, зэв уна театрлысь петкӧдчӧмъяс, ме шензи Савонлинна замокыслы, сы вӧсна фестиваль мунӧ замокын, кӧні вместитчӧ 3200 видзӧдысь. И ставыс тыр. Вот. Но сійӧ абу, дерт, миян концертнӧй зал, сійӧ просто замок. Но кыдзи сійӧс вӧчӧмаӧсь. Мыйта йӧзкӧд ме сэн аддзысьлі. И ме век думайтлі, ме ёна радейта шылад ичӧтдырсянь да бара жӧ радиосянь. Сы вӧсна ичӧтдырйи ми ставӧн кывзім радио, и зэв ёна уна кылім классика музыка. И сы вӧсна ме зэв ёна радейті ичӧтдырсянь классика. Но, дерт, и спектакльяс кывзім. И вот сэтчӧ ме нин веськалі, кыдз шуласны, дасьтӧм мортӧн, эг нин просто мун кыдзи журналист, но кыдзи музыкаын мыйкӧ тӧдысь. И вот ме пыр кӧсйи ветлыны, ме пыр думайті, ме некор ог аддзы Ковент-Гарден театр. А сэтчӧ сійӧ воліс. И вот ме кӧть эг ветлы Лондонӧ, ме сійӧ театрыслысь Бриттенлӧн опера вӧлі, чери кыйысь йылысь, опера видзӧді. Ме сёрниті Ковент-Гарденса директоркӧд, и менӧ пыр шензьӧдӧ, вот кор ме сёрниті артистъяскӧд, художникъяскӧд, кутшӧм найӧ муса, сэтшӧм уна тӧдысь, найӧ зэв простӧй йӧз. Вот ме провинциальнӧй журналист, но сэк ме, гашкӧ, уджалі на, даже 20 восӧ на эг уджав, и вот сійӧ мекӧд сёрнитіс сэтшӧм пыдди пуктӧмӧн. Даже менам аслам самооценка менам быттьӧ кыптіс. А сійӧс кыдзи ме сэн тӧдмасьлі Шостаковичлӧн гӧтыркӧд, коді вӧлӧмкӧ тӧдӧ, мый сійӧ Сыктывкарыс, в основном сылӧн батьыс сэтшӧм, и со вӧлӧм мастьӧн. И вот татшӧм историяясыс менӧ зэв ёна кыскӧны, ме пыр висьтала аслам радио кывзысьяслы. И дерт, налы сійӧ интереснӧ. Собственно, ме тӧда, кӧ интереснӧ, и верман тэ та йылысь висьтавны, найӧ тоже кывзасны. А ме зэв ёна казьтыла ӧтик аддзысьлӧм, сійӧ вӧлі Санкт-Петербургын, сійӧ вӧлі правозащитникъяслӧн мирса чукӧртчӧм. И вот сёрнитім ми сэтӧн Страсбургскӧй судысь вежысь сыкӧд, Джейн Динсдейл, но вот сэтшӧм сійӧ лично сёрнитіс, менӧ сӧмын тӧдан, мый шензьӧдіс, ме просто юалі, мый миян вот всё-таки журналистикаын Россияын эм цензура. А сійӧ меным сідз вочавидзис: а ті асьныд цензурируйтанныд. Но ме жӧ тӧда, мыйла ми тайӧс вӧчам. Собственно, ме верма мӧд лун не сёрнитны, да. Менӧ шензьӧдіс, мый мортыс оз гӧгӧрво миянлысь проблемаяс. Но зэв уна сэтшӧм аддзысьлӧмыс вӧлі, и, слава богу, мый менам тайӧ вӧлі. Но ме чайта, мый, гашкӧ, мен удайтчас на кӧть ӧти ли кык во уджавны, и лоасны на водзӧ татшӧм паныдасьлӧмъяс. Да, тайӧ вот журналистлӧн уджын зэв ыджыд сэтшӧм бур тор, плюс зэв ыджыд, да, кор тэ верман кутшӧмкӧ нималана йӧзкӧд, кутшӧмкӧ интереснӧй инъясӧ ветлыны. И со татшӧм нӧшта юалӧм эм: кутшӧм йӧзлысь интереснӧ босьтны интервью? Ставлысь. Вот ме пыр ичӧт дырсянь кӧсйи лоны журналистӧн. Ог тӧд мыйла, первой кӧсйи учительӧн лоны, но регыд сійӧ менам мечтаяс пазаліс, ме кӧсйи лоны журналистӧн. Но ме просто тӧді, мый эм сэтшӧм профессия. А но кор ме пыри университетӧ, и миянлы шуисны, мый пыранныд кӧ коми отделениеӧ, ті верманныд лоны журналистӧн. Ме сразу... Тӧдісны, кыдзи кыйны. Да, да, тӧдісны. Но сэтшӧм, да, ми ещӧ коймӧд курссянь миян вӧлі торъя велӧдчӧм, кӧкъямыс морт, ми велӧдчим буретш журналистика. И сэтшӧм миян вӧлі практика газетын, телевидениеын, радиоын. И вот кор нин ми витӧд курс заводитчигӧн веськалім, ӧні шусьӧ «Коми гор», а сэк вӧлі комитет, телевидение да радио кузя комитет, и ме веськалі радиоӧ, вот миян уджалысь Ольга Савенко, ми ӧти группаын велӧдчим, сійӧ ӧні на телевидениеын уджалӧ. Но вот ми кыкӧн и колим, а сэтчӧ ми унджыкӧнысь практикасӧ прӧйдитім. И сэки сэсся сы бӧрын сэсся менӧ босьтісны радиоас, сэк вӧлі миян радионас веськӧдлӧ Александр Шарапов, зэв тоже бур и нималана журналист. Ме став веськӧдлысьсӧ зэв ёна аттьӧала. И Кривошеин Василий вӧлі, и Александр Шарапов, Геннадий Беляев, Надежда Боброва, Наталья Линкова, ӧні миян Юлия Чубова. Дерт, кыдзи на тӧг, найӧ ставныс асьныс профессиональнӧй журналистъяс, найӧ тӧдӧны, кыдзи колӧ уджавны миянлы. Ну, налӧн веськӧдлытӧг кыдзи. Вот тадзи. Велӧдісны. Аттьӧ. Эм со татшӧм гижӧд, Ирина Дульцева гижӧ: «Галина Вениаминовна, радио лунӧн тіянӧс чолӧмалӧ Кудымкар. И юалӧм: мый выльсӧ пыртанныд уджаныд ӧнія кадӧ, медым конкурируйтны мукӧд радиоканалъяскӧд?» Ме лыддя, мый ми вермам бурджыка конкурируйтны, йӧзыс кӧ тӧдісны, мый радиоыс эм быдлаын. Ми пыр шензям, кор йӧз шуӧны: миян абу радио, но шуам, сиктын. Радиоыс эм быдлаын, кӧні эм телевизор, кӧні эм 20 программа. Мыйла сэні: тіян эм пульт, пультас эм кнопка, гижӧма радио. Личкӧй сійӧ кнопка вылас, и тіян петас радио. Телевизор пыр позьӧ кывзыны радио. Да, зэв бур качествоӧн быдлаын, кӧні эм телевизор. Собственно, ми 20 программаыс миян быд пельӧсын эм, ӧтикӧ. Ми эмӧсь компьютерын, миянӧс позьӧ кывзыны машинаын, автобусын, тэнад эм телефон, ну или FM, шуам, приёмник. Быдсяма позянлуныс эм. Йӧзыс кывзӧны, торйӧн нин том йӧзыс, вот, менам неважӧн вӧлі дирижёр, сійӧ дзик роч морт, но сійӧ кывзӧ передачаяс лунас, кор машинаын мунӧ, и сійӧ мекӧд гоз-мӧд кыв весиг шуис комиӧн. Вот культурнӧй, интеллигентнӧй морт оз ӧтдортчы, мый эськӧ корӧн, но унджык кута сёрнитны. И миянлы звӧнитӧны весиг суйӧрсайысь, сы вӧсна мый найӧ тӧдӧны, кор миян передачаяс петӧны, и сідзкӧ вермӧны миянӧс кывзыны и аттьӧалӧны. Миян откликыс эм. Кӧть Австралияын кывзы, эм кӧ вот сэтӧн видео, босьтӧ. Кӧсъян кӧ, да, кӧсъян кӧ, позьӧ аддзыны. Тайӧ збыльысь сэтшӧм торъяс эм, ме тӧда, мый и миянлысь коми передачаяссӧ роч йӧзыс, кодъяс оз гӧгӧрвоны коминас, найӧ тшӧтш видзӧдӧны. Да, сы вӧсна мый, ми лыддям, миян республикаын олӧны зэв паськыд сьӧлӧма йӧз, кодъяс кӧсйӧны унджык тӧдны, а кыдз он тӧд йӧз йылысь, кодъяс коркӧ овмӧдісны тайӧ мусӧ. Колӧ тӧдмасьны налӧн историяӧн, налӧн оласногӧн, налӧн менталитетӧн, сідзкӧ нин шуны. Кыдз тэ олан морткӧд орччӧн, он тӧд сы йылысь нинӧм. Тайӧ быть колӧ. И тайӧн отсалӧны тоже журналистъяс, и ми тшӧтш, радиожурналистъяс. Да и кытысь сэсся кылан тайӧ коми кывсӧ, он кӧ Коми радиоысь да Коми телевидениеысь. Ме кӧсъя эськӧ казьтыштны, вот миян вӧлі Маргарита Грязнова, сійӧ вӧлі республикаса народнӧй нима артистка, и Владимир Мальцев, мыйла, сы вӧсна мый миян эм, кыдзи нин казьтылі, зэв ыджыд фонд, и сэтшӧм уна торъяс найӧ горӧдӧмаӧсь асланыс гӧлӧсӧн. Зэв ыджыд профессионалъяс. Маргарита Сергеевна, дерт, сійӧ первой вӧлі дикторӧн, кор диктор уджыс эз ковмы, сійӧ всё равно лыддис татшӧм литература гижӧдъяс. Владимир Мальцев, сэтшӧм шензьӧдана мича гӧлӧса диктор, сэтшӧм культурнӧй, сэтшӧм сылӧн вӧлі ставыс, ӧні ме кывза, думайта, ӧні татшӧмыс абу. Ну и дерт, вот драма театрысь сэки артистъяс зэв уна висьталісны, сёрнитісны, и Красильников Михаиллӧн, и Максим Даниловлӧн гижӧдъяс колисны. Вот ӧні ми этшаджык гижам, мыйла. Та вылӧ колӧ сьӧм, артистъяслы колӧ мынтыны, мен зэв жаль, мый этша миян художествоа гижӧдъясыс, выльясыс, важыс миян эм, а мен окота, мед выльяс. Но миян эм отсасьысьяс, кодъяс дон босьттӧг, вот Лидия Логинова миянлы ёна отсасьӧ, Надежда Павлова. Вот найӧ миянлы мыйкӧ лыддьӧны, Анна Сафронова. Ме думайта, мый век жӧ кутшӧмкӧ петан туй лоас, мый ӧнія коми гижысьяслысь выль гижӧдъяс ми бара жӧ кутам сетны радио пыр. Зэв ёна миян радио кывзысьяс радейтӧны кывбуръяс кывзыны. Гашкӧ, мукӧдыс оз небӧгӧдзыс воӧдчыны. Гашкӧ, абу быдӧнлы окота лыддьыны, но кор найӧ кылӧны, мый кодкӧ мичаа лыддьӧ, зэв ёна радейтӧны. А овлӧ, миян кадыс да зэв нин этша колис, а овлӧ сэтшӧмыс, мый йӧзыс звӧнитӧны тіян и корӧны волыны ас дорас кутшӧмкӧ сиктӧ, районъясӧ? Овлывлӧ, и вот неважӧн на татшӧмыс вӧлі, йӧз кӧсйӧны юксьыны, вот ӧні Победа лун водзын асланыс рӧдвуж, асланыс бать йылысь казьтылӧмъясӧн. Вот Ия Степановна Сюрвасева, сійӧ миян сэтшӧм бур ёрт, сійӧ олӧма нин морт, но зэв ёна кывзӧ радио, миянӧс ставнымӧс тӧдӧ. Ӧні юксис зэв интереснӧй казьтылӧмъясӧн, кыдзи сійӧ Москваын Тимирязевкаын велӧдчӧма, и абу ӧтнас, а некымын коми ныв, кодъяс лоисны нималана агрономъясӧн. Но тайӧ, шуам, частнӧй тор. Ме ог вермы ставсӧ висьтавны. Но дерт, ми асьным и тӧдмалам интернет пыр, и кутшӧмкӧ, ещӧ кутшӧмкӧ каналъяс пыр интереснӧй йӧз йылысь, на йылысь ми пыр висьталам. Аттьӧ, Галина Вениаминовна, мый аддзинныд кад, волінныд миян студияӧ. Нӧшта ӧтчыдысь чолӧмала тіянӧс профессиональнӧй лунӧн. Аттьӧ ставныдлы, коді миянӧс кывзӧ быд лун, и тшӧкыдджыка звӧнитӧй миянлы, висьталӧй выль темаяс. Аддзысьлытӧдз. Да, унджык интереснӧй герой, да, унджык интереснӧй тема, медым дыр эфирӧ петінныд на. Ну, тайӧ медся бур сиӧм журналистъяслы, тіянлы тоже аттьӧ, мый миянӧс коринныд, ми вермим сёрнитны телевизор пыр радио кывзысьяскӧд. Нӧшта ӧтчыдысь висьтала, веськыд эфирын сёрниті радиожурналист, Коми Республикаса заслуженнӧй уджалысь Галина Ведерниковакӧд. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.